Tahu sesal mai, kan, Mbak? Dengan teman-teman, dengan lapis, kan? Gas, gas. Sabar, sabar. Lagi ada video. Weh, kakak tumbuk. Eta toe este le komai. Kakor. Neka kerebut, nana. Alu, alu. Buat sahabat juga sahabat, tenang saja. Tenang, tenang, tenang. Pindah ke gelang. Hei! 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 Hei!